त्यो नेपाली बाइबलग्‍यामसेन थेःना लला। जति जना य्‍हाङला चुरी लाइभरी च्‍यास्‍युबागदे, ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, तामाङ ताम आघोबैनोन तखम्‍ला, हरेक सिङ सान्‍स्‍युब तला। थेतबालमा तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन मत्तीला किताब, सुसमाचार मत्तीला किताब 5 अध्यायला 13 जे 16 पदग्‍याम ह्राङनीला गुङरी ङाइ तिगै तामफुल, तिगै बचन सुङ्‌गे मान्छे प्रभुल बचन। चुह्रङ् लसी भ्रिमुला चुरी, तिमीहरू पृथ्वीका नुन हौ, तर नुनको स्वाद गयो भने केले नुनिलो पारिने र? त्यो त बाहिर फालिन र मानिसको खुट्टाले कुल्‍चन बाहेक अरू केही कामको हुँदैन। तिमीहरू संसारका ज्योति हौ। डाँडामा बसालेको सहर लुक्न सक्दैन। मानिसले बत्ती बालेर पाथीले त छोप्दैनन्, तर सामदानमा राख्छन् र घरमा हुने सबैको निम्ति त्यसले उज्यालो दिन्छ। यसरी नै तिमीहरूको ज्योति मानिसहरूका सामुन्‍ने चम्कोस् र तिनीहरूले तिमीहरूका सुकर्म देखून् र स्‍वर्गमा हुनुहुने तिमीहरूका पिताको महिमा गरून्। आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वरला बचन पढाएर लसी य्‍हाङदा जम्‍मा थेःलबा लागि मोलमदेन स्‍युगै। य्‍हाङ तुन्‍बारी परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम य्‍हाङ मुइकोलाई, के अरे, प्रार्थना लइ अनि परमेश्‍वरला आत्‍माला अगुवारी गे। प्रभु येशू ह्राङदा धन्‍यवाद तिनीला चु धुइला लागिरी। ह्राङला छोन्‍बो बचन पाङ्बा लागिरी प्रभु ङादा बुद्धि ज्ञान दोन्‍गो प्रभु। चु बचनना रहस्य, बचनना गहिरो तामगदे अनि थेबारी अनि सेबारी अनि पाङ्बारी प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरसे ङादा ह्रो लउ भिसी ङा चु बिन्‍ती लला। धन्‍यवाद मुला प्रभु येशू, ह्राङला आत्‍मासे ङादा ह्रो लस्‍युगु, ह्राङला बचन पाङ्बारी प्रभु ह्राङला आत्‍मासे ह्रो लउ भिसी ङा चु बिन्‍ती लबान रोरीला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। चुरी य्‍हाङसे तिगै तामगदे स्‍याप्‍खम्‍ला, जब प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी ह्राङला चेलागदे धम्‍बान निजी, है, ह्राङला पहिलो मुल चेलागदे धम्‍बान निसी मुल चेलागदेदा 5 अध्यायला य्‍हाङसे 1 हेन्‍से 12 धोना सिजी भिसम ह्राङला मुल चेलागदेदा पिन्‍बा उपदेश, अर्तीला ताम, बुद्धिला ताम, है, शान्‍तिला ताम, शक्तिला ताम य्‍हाङसे म्राङ्‌खम्‍ला। हालेलुया। ओदासी य्‍हाङसे चु 13 हेन्‍से 16 धोना च्‍याजी भिसम येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबागदे, येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लसी भ्रबागदे चुरी गोर सोम तामदेन छ्‌याम तुलना लबान मुला। नम्‍बर 1 चा य्‍हाङ चा जम्‍बुलिङला चाचा हिन्‍ना भिसी सुङ्बा मुला। हालेलुया। य्‍हाङ जम्‍बुलिङला चाचा हिन्‍ना। प्रभु येशूदा तेन्‍बागदे, येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबागदे, येशू ख्रीष्‍ट चा जम्‍बुलिङला चाचा, नुन, चाचादेन छ्‌याम तिनी तुलना लमुला। अनि चाचाला गे चा तिग हिन्‍ना भिमा म्‍हिगदेदा ङम्‍ना लबा। हालेलुया। जस्तोन ज्‍यबा चिज य्‍हाङसे स्‍होगै, स्‍या, खसीला, नागाला, भुङगुरला, तार्ङा, जुनसुकै दाइगै, थेरी य्‍हाङसे चाचा आयुनी भिसम खालैसे सोल्‍बारी आखम। अनि चाचासे चा म्‍हिदा स्वाद पिन्‍बा गे लला। चाचासे चा एकदम ङम्‍ना लबा गे लला। थेतबालम चुरी पाङ्‌बान मुला, एनीगदे जम्‍बुलिङला चाचागदे हिन्‍ना। हालेलुया। एनीगदे जम्‍बुलिङला चाचा हिन्‍ना भिसी सुङ्बा मुला। अनि थेह्रङ् लसीन चाचाला ङम्‍बा स्‍हे, चाचाला स्वाद, भ्रुइ खबा स्‍हे चा म्‍हाजी भिसम तिग लला? थे भ्‍याङ्‍बा म्‍हिला काङसे नाङ्बारी जे गे तला, थेसे म्‍हिदा तिगैनोन गे आपिन। सार दोबारी सुद्धा आत, थेदा भ्‍याङ्‍बारी जेकेन गे तला। थेतबालम तिनी य्‍हाङदा प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे चाचादेन तुलना लमुला। अनि चाचाला गे भिब चा स्वाद पिन्‍बा, अर्गुदा ङम्‍ना लबा। थेतबालम तिनी य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लबागदेला बचन बोली य्‍हाङसे सुङ्बा ल्‍हेङ्मो परमेश्‍वर आबाग्‍याम खबा ह्रङ्‌बा मुला कि आरे? य्‍हाङसे सुङ्बा बचनसे म्‍हिदा ताङ्ना लबा अथवा म्‍हिला सेम थुर्बा, म्‍हिदा स्वाद पिन्‍बा मुला कि आरे? थे य्‍हाङसे तिनी विचार लतोःबा तामगदे मुला। प्रभु येशूदा विश्‍वास लबागदेसे चाचासे जसरी सोल्‍बा स्‍हेगदेदा, है, खुदाइ माधुरी जक्‍कर जक्‍कर चेके निसाइ स्वाद पिन्‍बा ङम्‍ना लबा गे लमुला। तिनी य्‍हाङ प्रभु येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबागदे एक जनान तसै जम्‍बुलिङरी अर्गुदेन छ्‌याम अर्गु म्‍हिगदे चा उदाहरण ततोःबा, स्वाद पिन्‍बा, है, थे चिज ह्रङ्‌बा ततोःबा भिसी चु बचनसे येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा पाङ्‌मुला। थेह्रङ् लसीन दोस्रो ताम चा तिग मुला भिसम, एनीगदे चा जम्‍बुलिङला य्‍हाल हिन्‍ना भिसी सुङ्बा मुला। हालेलुया। य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङला य्‍हाल हिन्‍ना। जम्‍बुलिङला य्‍हाल हिन्‍ना भिसम य्‍हाङला जीवनरी मुबा परमेश्‍वरला बचनना य्‍हाल, पवित्र आत्‍माला य्‍हाल अर्गुसे म्राङ्तोःजी। हालेलुया। य्‍हाङसे परमेश्‍वरला बचन चा य्‍हाङला जीवनरी थान्‍सी परमेश्‍वरला बचनना य्‍हाल, य्‍हाङला स्‍य्‍हालग्‍याम थोन्‍बा बचनसे चा म्‍हिदा ओह्रङ्बान य्‍हाल ङुन्‍तोःजी। नइबा तामगदे, आज्‍यबा तामगदे, खेन्‍बा तामगदेदा म्‍हातोःजी। ज्‍यबा ताम चा य्‍हाङला जीवनरी खतोःजी। ज्‍यबा ताम जेकेन य्‍हाङला स्‍य्‍हालग्‍याम थोन्‍तोःजी। हालेलुया। थेतबालमा परमेश्‍वरला बचन याकूबला किताबरी च्‍याजी भिसम थेरी पाङ्‌बान मुला, य्‍हाङला चु स्‍य्‍हालग्‍याम, य्‍हाङला सुङग्‍याम चा परमेश्‍वरला महिमा लबारी स्‍होबा हिन्‍ना, परमेश्‍वरला आराधना लबारी थोन्‍बा हिन्‍ना। थेतबासेलमा य्‍हाङला चु स्‍य्‍हालग्‍याम सुङग्‍यामसे चा परमेश्‍वरला आराधना लबा सुङग्‍याम आज्‍यबा नइबा ताम थोन्‍बारी आत भिसी सुङ्बा मुला। थेनोन कारणसे लमा तिनी य्‍हाङ जम्‍बुलिङला य्‍हाल हिन्‍ना भिसम य्‍हाङसे पाङ्बा तामसे म्‍हिदा खराब, आज्‍यबा ताम, नइबा ताम जम्‍मान था याङ्तोःजी। अनि ख्रीष्‍टला सत्‍य ग्‍यालामरी खतोःजी। आमेन। थेतबालमा य्‍हाङला जीवन नम्‍बर 1 री चजा ह्रङ्‌बा ततोःजी, नम्‍बर 2 री जम्‍बुलिङला य्‍हाल दोसी य्‍हालला तामगदे ङुन्‍तोःजी। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला तामाङ य्‍हुल्‍बा, य्‍हाङला म्‍हि य्‍हुल्‍बागदे, गाते म्‍हिगदे चा है सत्‍य ताम चुनोन हिन्‍ना भिसी होजा ताम आपाङ्बा युङबादा धुङदा म्‍हिसे स्‍होबा चिजदा चा य्‍हाङ परमेश्‍वर भिसी य्‍हाङ फ्‍या लसी धन्‍छ्‌यामुला। तिग्‍दा भिमा थेरी य्‍हाल म्राङ्बा आरे। है, चु चा धुङला टा हिन्‍ना, चु चा युङबाला गोन्‍दोङ हिन्‍ना, युङबा हिन्‍ना, चुसे ताम आपाङ भिबा ताम य्‍हाङसे तिनी म्राङ्बा आरे। हो, थे ताम चा य्‍हाङला परमेश्‍वरला बचनग्‍यामसे य्‍हाङ म्राङ्ला दोजी। चु चा युङबा जे हिन्‍ना, चु चा दोङ जे हिन्‍ना, चु चा स्‍योङ जे हिन्‍ना। चु स्‍योङसे, चु दोङसे, चु युङबासे य्‍हाङदा थार्बा आपिन, य्‍हाङदा जुनी आपिन भिबा ताम चा य्‍हाङला जीवनग्‍यामसे म्राङ्तोःजी। आमेन। य्‍हाङला जीवनग्‍याम, य्‍हाङला सोचग्‍याम, य्‍हाङला विचारग्‍याम, य्‍हाङसे लबा संगतग्‍याम म्‍हिगदेसे म्राङ्तोःजी। हालेलुया। जब थे म्राङ्ला नि, तब य्‍हाङ जम्‍बुलिङला य्‍हाल दोला। हालेलुया। तिनी चु जम्‍बुलिङरी गाते ग्‍लारी गाते म्‍हिगदे, गाते म्‍हिगदेला जीवन चा तिग तबान मुला भिसम, तिनी य्‍हाङदा स्‍होबा परमेश्‍वरदा ख्‍लासी य्‍हाङ मिलुइसे स्‍होबा चिजदा चु चा परमेश्‍वर हिन्‍ना। हे प्रभु भिसी थेदेन बात लला, तर थेसे जवाफ आतोन म्‍हिदा। थेनोन हिन्‍ना, हो, चु चा युङबा हिन्‍ना, चु चा स्‍योङ हिन्‍ना, चु चा दोङ हिन्‍ना, चुसे य्‍हाङदा मुक्ति आपिन, चुसे य्‍हाङदा थार्बा आपिन, चुसे य्‍हाङदा जुनी आपिन, चुसे य्‍हाङदा शान्‍ति आपिन भिबा ताम चा तिनी परमेश्‍वरला बचनग्‍याम य्‍हाङसे घोसी य्‍हाङला जीवनग्‍यामसे अर्गुदा घोना लतोःबा चुनोन हिन्‍ना जम्‍बुलिङला नाङसल। हालेलुया। अनि अर्को ताम, तेस्रो ताम चा तिग मुला भिसम, तिमीहरू डाँडामा बसालेको सहर जस्तै हो। त्यो डाँडामा बसालेको सहर लुक्न सक्दैन। जम्‍मान भन्दा नोबा ग्‍लारी स्‍होबा नाम्‍सा सहरगदे चा खालैसे घप्‍बारी आखम। थेतबालमा य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लबा म्‍हिगदेएनोन जम्‍बुलिङ नाङनोन थार्बा तोःला। खालैसे छुम्‍सी चिसी य्‍हाङ लासी चिबारी आतबा, य्‍हाङ जम्‍मासे म्राङ्तोःबा य्‍हाङला सत्‍य ताम, य्‍हाङसे चुङ्बा थार्बाला ग्‍यालाम, य्‍हाङसे पाङ्बा सत्‍यला ताम प्रत्येक म्‍हिसे था याङ्तोःबा। हालेलुया। तिनी गङरी स्‍होबा सहर जसरी लाबारी आखम, जसरी अर्गुसे घप्‍बारी आखम, छुम्‍सी थान्‍बारी आखम, थेह्रङ्सीन प्रभु येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबागदे, प्रभु येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लसी सोबागदे, य्‍हाङ लासी चिबारी आतबा, य्‍हाङ म्‍हासी चिबारी आतबा, य्‍हाङ नाश तसी निबारी आतबा, य्‍हाङ चा जम्‍मासे म्राङ्तोःबा, य्‍हाङला परमेश्‍वरला आबासे पिन्‍बा मोलम, परमेश्‍वरला आबासे पिन्‍बा माया किन्‍सी अर्गुदा लसी य्‍हाङ ङाच्‍छा बढब ततोःबा। हालेलुया। थेतबालमा तेस्रो ताम चा य्‍हाङ डाँडारी बसालब तबा सहर ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। आमेन। अनि चुरी अर्को नाङसल भिबा मुल दाबे चौथोरी है, य्‍हाल पिन्‍बा नाङसल। य्‍हाङसे पहिला पहिला नाम्‍सारग्‍यार च्‍याजी भिसम चु करेन्ट हाबा भन्‍दा ङाच्‍छा, बत्ती हाबा भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङदा था मुला, म्‍हिदा य्‍हाल पिन्‍बा लागिरी नाङसल म्रासी नोबा ग्‍लार थान्‍मुला है। ओजा नाङसल म्रासी य्‍हाङदा ओजा पाथीसे तिगैसे चा डालुसे गाप्‍सी आथान। थे गाप्‍जी भिसम थेला य्‍हाल म्‍हाला, हैन? तर दिम नाङ वाङ्बा म्‍हिगदेदा ज्‍यना लसी म्राङ्‍गै, थे म्‍हिगदेसे ज्‍यना लसी म्राङ्‌खम्‍गै भिसी नाङसल म्रासी य्‍हाङसे नोबा ग्‍लार थान्‍ना। हालेलुया। चु पाङ्‌मुला सामदान थोरी, सामदान भिजा नोबा ग्‍लार थान्‍ना। आमेन। तिनी य्‍हाङ नाङसल हिन्‍ना भिसम य्‍हाङसेनोन य्‍हाङला वरिपरि मुबा नइबा तामगदे ङुन हाम्‍तोःजी, म्राङ्ला हाम्‍तोःजी, ज्‍यबा ताम य्‍हाङसे ङुन हाम्‍तोःला मुला। आमेन। थेह्रङ् यसरी नै चुरी पाङ्‌बान मुला 16 पदरी, यसरी नै तिमीहरूको ज्योति चाहिँ मानिसहरूले देखोस्, मानिसहरूको बिचमा चम्कोस् भिमुला। म्‍हिगदेला गुङरी एनीगदेला य्‍हाल म्राङ्‍गै, एनीगदेला य्‍हाल चा चम्‍कब तगै, जम्‍मासे म्राङ्‍गै, जम्‍मासे सेगै भिमुला। अनि एनीगदेसे लबा ज्‍यबा गेगदे जम्‍मान म्‍हिगदेसे म्राङ्‍गै। चुह्रङ् लजी भिसम य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला आत्‍माला मे, परमेश्‍वरला आत्‍माला य्‍हाल, परमेश्‍वरला आत्‍माला महिमा, परमेश्‍वरला आत्‍माला जब परमेश्‍वरला वचनला य्‍हाल य्‍हाङला जीवनरी म्राङ्ला, तब चुरी अर्गु म्‍हिगदे चा तिग लला भिसम स्‍वर्गरी धन्‍छ्‌याबा परमेश्‍वर आबाला महिमा लला। हालेलुया। य्‍हाङला स्‍वर्गरी धन्‍छ्‌याबा परमेश्‍वरला महिमा प्रत्येक म्‍हिसे लबा लागिरी तिनी येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लबा म्‍हिगदेला जीवनरी येशू ख्रीष्‍टला वचन म्राङ्तोःला। येशू ख्रीष्‍टला जीवन म्राङ्तोःला। येशू ख्रीष्‍ट ह्रङ्‌बा य्‍हाङ दोःसी भ्रतोःला। आमेन। फिलिप्‍पीला किताब 2 ला 5 री च्‍याजी भिसम चुह्रङ्से भ्रिमुला कि एनीगदेला सेम चा येशूला ह्रङ्‌बान ततोःबा। येशू ख्रीष्‍टला ह्रङ्‌बान ततोःबा। थे भिबाला अर्थ चा तिग भिसम य्‍हाङला बानीबेहोर, य्‍हाङला स्वभाव, य्‍हाङसे बातचित लबा ताम, य्‍हाङसे व्‍हाइ गोमा, य्‍हाङसे आराधना लमा परमेश्‍वरला मैकोला य्‍हाङला जीवनग्‍याम थोन्‍तोःजी। य्‍हाङला जीवनरी चा येशू ख्रीष्‍टला स्वभाव म्राङ्तोःजी। हालेलुया। थेतबालमा तिनी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे जम्‍बुलिङरी चजा ह्रङ् दोसी अर्गुदा स्वाद पिन्‍बारी, अर्गुदा उत्साह पिन्‍बारी, अर्गुदा चङ्‍गाइ छुटकाराला बचनगदे सुङ्बा लागिर धम्‍बान मुला, अनि अर्गुदा य्‍हाल ङुन्‍बारी य्‍हाङदा धम्‍बान मुला। हालेलुया। तिनी धोपधोपला बन्‍धनरी टिबगदेदा परमेश्‍वरला बचनग्‍यामसे छुटकारा दोन्‍बारी, अनि पापला बन्‍धनरी टिबगदेदा चु ताम पाप हिन्‍ना भिसी ङुन्‍बा लागिरी तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। य्‍हाङ परमेश्‍वर धम्‍बागदे चा य्‍हाल दोसी, नाङसल दोसी जम्‍मादा ङुन्‍ना लतोःबा, जम्‍मादा म्राङ्ना लतोःमुला। आमेन। थेह्रङ् लसीन चुह्रङ् लसी चा य्‍हाङला जम्‍मान ज्‍यबा गेगदे ख्रीष्‍ट येशूदा विश्‍वास आलबा म्‍हिगदेला गुङरी म्राङ्तोःला। आमेन। ख्रीष्‍ट येशूदा विश्‍वास आलबा म्‍हिगदेला गुङरी म्राङ्तोःला। थेतबालमा तिनीला बचन य्‍हाङदा चु उत्साह दोन्‍ना कि य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचनना नाङसल ङुन्‍बागदे हिन्‍ना। परमेश्‍वरला बचनसे नइबा तामदा भ्‍याङ्‍सी सत्‍य तामदा थेःना लबागदे हिन्‍ना। हालेलुया। सत्‍य तामदा थेःना लबागदे हिन्‍ना। थे कारण लमा तिनी य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला सेवकाईरी, य्‍हाङला हरेक छिमेकरी य्‍हाङसे लबान लबा तामरी ख्रीष्‍ट येशू म्राङ्तोःला। आमेन। थेतबालमा तिनीला बचनसे ह्राङनी बेनादन य्‍हाङ जम्‍मादान चुनोन उत्साह दोन्‍ना, य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला सेवकाई, य्‍हाङला प्रत्येक जीवनरी चा येशू ख्रीष्‍ट चमगब ततोःला। आमेन। येशूला बचन चमगब ततोःला, येशूला शक्ति चमगब ततोःला। य्‍हाङ भ्रमा, य्‍हाङ चिमा, य्‍हाङसे बातचित लमा य्‍हाङला स्वभाव, य्‍हाङला बचनसे चा म्‍हिला सेम ताङ्तोःमुला। हालेलुया। सिबा सेमगदे सोतोःमुला। आमेन। येशू ख्रीष्‍टला बचन चा जम्‍मान भन्‍दा शक्तिशाली मान हिन्‍ना। परमेश्‍वरला बचनरी पावलसे भ्रिबा पत्रगदेरी च्‍याजीसम एनीगदेसे सुङ्बा बचनसे चा म्‍हिला सेम ताङ्तोःला, म्‍हिला सेम रेना लतोःला भिसी सुङ्बा मुला। हालेलुया। थेनोन हिन्‍ना य्‍हाङला नाङसल दोतोःबा, य्‍हाङला चजा दोबा, य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला स्वभाव, य्‍हाङला व्यवहार थेह्रङ् लसी भ्रतोःला। थेतबालमा तिनीले बचनसे ह्राङनी भेनदन परमेश्‍वर मोलमदोन स्‍युगै। अनि जति जान्‍दा जुमरी य्‍हाङ लगभग 14 परिवार य्‍हाङ ह्रुप तसी, अनि परमेश्‍वरला महिको लबान मुला। अनि ओह्रङ् लसीन लाइफरी च्‍यास्‍युबा ल्‍हानान य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे मुला। ह्राङनी भेनदन परमेश्‍वरला बचनसे मोलमदोन स्‍युगै। साँच्‍चिन ह्राङनीले गुङरी परमेश्‍वरला बचन चमगब ततोःला। हालेलुया। नइबा तामगदे, नइबा रिमठिमगदे भ्‍याङ्बान साँचो सत्‍य ताम पाङ्सी, सत्‍य ताम, सत्‍यला घेराम य्‍हाङ भ्रतोःला, य्‍हाङ रेतोःला। हालेलुया। तिनी चु जम्‍बुलिङरी है, साँचो परमेश्‍वर, तिनी य्‍हाङदा स्‍य्‍हङ्बा, य्‍हाङदा स्‍होबा परमेश्‍वरदा म्‍लेःसी य्‍हाङला छ्‌यासे स्‍होबा चिजदा य्‍हाङ परमेश्‍वर भिसी तेन्‍बान मुला। सिगो। ङाइनोन लगभग 18-19 वर्ष छ, ह्रङ्बा युङबासे ताम्‍बाङ भिसी म्‍हिला यासे स्‍होबा, ङाला यासे स्‍होबा चिजदा ङाइ परमेश्‍वर भिसी तेन्‍जी। सिगो। थेबेले ङाइ था आतनी, थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले, थार्बा पिन्‍बा प्रभु खालैन भिम ताम था आतनी। जब परमेश्‍वरला बचन बाइबल स्‍याप्‍जी, जब परमेश्‍वरला बचनदा गहिराइरी य्‍हाङ निजी, अनि प्रभुला बचनसे चा प्रष्ट ङुन्‍जी कि चु चा नइबा ताम हिन्‍ना। एदा मुक्ति पिन्‍बा, थार्बा पिन्‍बा, जुनी पिन्‍बा चा चु युङमा आहिन है, चु दोङ आहिन है। एदा थार्बा पिन्‍बा चा साँचो परमेश्‍वर मुला। थे चा ग्‍याम, सत्‍य, बचन ङानोन हिन्‍ना भिसी येशू सुङ्मुला। ङाग्‍याम बाहेक खालैनोन स्‍वर्गला य्‍हुलरी तोबारी आखम। स्‍वर्ग य्‍हुलरी भोर्बा ग्‍यालाम चा ङानोन हिन्‍ना। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बान मुला, सत्‍यदेन है ग्‍याम ङानोन हिन्‍ना। हालेलुया। जुनी, जुकजुकला जुनी पिन्‍बा, सत्‍यला ग्‍यालाम, स्‍वर्गरी भोर्बा ग्‍याम ङा बाहेक खालै आरे भिसी येशूसे सुङ्जी। जब चु बचन स्‍याप्‍जी नि, ङाइ था याङ्जी, ङाइ स्‍होबा चिज चा ङाला लागिरी स्‍होबा जे हिन्‍ना, तर ङादा स्‍होबा चा परमेश्‍वर मुबा जे भिबा ताम पत्ता तजी। हालेलुया। थे चा तिग्‍दा तजी? प्रभुला बचन चा नाङसल हिन्‍ना। थेतबालमा जुन म्‍हिसे प्रभुला बचन ङ्‌यान्‍सी भ्रला, जुन म्‍हिसे प्रभुला बचन अन्‍सार गे लला, थे म्‍हिनोन नाङसल हिन्‍ना। हालेलुया। थे म्‍हिनोन ज्‍योति हिन्‍ना, थे म्‍हिला जीवनरी चा ख्रीष्‍टला बचन चमगब तला। थेसे चा सत्‍यला ग्‍यालाम ङुन हामला। अनि सत्‍यला ग्‍याम जब ङुन्‍ना, जब थे ग्‍यामरी भ्रला, य्‍हाङला जीवनरी मुबा नइबा तामगदे, अज्‍यबा तामगदे, पुरानो स्वभावला तामगदे, पुरानो विचारला तामगदे जम्‍मान म्‍हासी निला। तिले य्‍हालरी बामहेन्‍से जस्तोन फोहोर चिजगदे म्राङ्ला, थे म्‍हासी निला। हालेलुया। थेतबालमा येशूला बचन य्‍हाल हिन्‍ना, येशूला बचन नाङसल हिन्‍ना, येशूला बचन जुनी पिन्‍बा क्‍युइ हिन्‍ना, येशूला बचन चा जुनी पिन्‍बा गेङ हिन्‍ना। जुन म्‍हिसे थेदा विश्‍वास लसी भ्रला, थे म्‍हिला जीवनरी चु नाङसल य्‍हाल जुनी याङ्ला। आमेन। थेतबालमा य्‍हाङला तिनी चुरी च्‍यासी